Kamisaki jila kullakanaka, mayampi arumt'anipxsma, jichhaxa juk'ampi utjirinakap ullart'akiña. Jichhanxa säwinaka, dichos y refranes, uksatxa kimsa kasta jayt'anipxi, ¿no? Säwinakaxa mä sarawin sarawiniw, janiw mä traducción ukhamakir lurksnasti ukax, amuyupax yaqha amtani, ¿no? Los dichos en aymara tienen un trasfondo, un significado metafórico y no una traducción literal, ¿no? Hoy vamos a mostrar de ambos. Jichhüruxa kimsa säwinak ullart'añäni. Maya. Aksa pankankiri, ukanakaxa niyaw alli katuqisa, kunayman jilat kullakanakaw aljart'asipki, jumanakasa katupxarakisma. Maya, säwinaka. Luk'i ch'uqix janiw kunjämats qhini ch'uqjam aljaskaspati. Maya. Luk'i ch'uqix janiw kunjämats qhini ch'uqjam aljaskaspati. Traducción literal. Las papas fuertes no se pueden vender como las papas suaves. Kamsañsa muni, ¿qué es su significado metafórico? Luk'i ch'uqix janiw kunjämats qhini ch'uqjam aljaskaspati, ¿no? Cuando una persona tiene su formación, tiene sus principios, ¿no? Vale mucho, ¿no? Así que el respeto a uno mismo y quererse a uno mismo hace que crezcas como persona. Ukham amuyt'ataspa. Paya. Segundo dicho. Chacha warmix jiwa qurpakamaw jakapxañasa, siwa. Chacha warmix jiwa qurpakamaw jakapxañasa, siwa. Traducción literal. Marido y mujer hay que vivir hasta que la muerte nos separe. Kamsañsa muni, significado metafórico. Ukax yaqha säwipaxa, jaqïñaxa mä kutikiwa, janiw yaqhamp yaqhamp sarnaqksnati ukaxa, jiwas pachpa kankañasawa, ¿no? Kunasa munasiñampi, mayni warmiruw yäqaña, chacharuw yäqaña, uk yatichistu. Kimsïri. Q'apha amparan jaqitakixa taqi kunas walt'akiwa. Q'apha amparan jaqitakixa taqi kunas walt'akiwa. Traducción literal. Para una persona trabajadora, todas las cosas salen bien. Para una persona trabajadora, todas las cosas salen bien. Significado metafórico, kamsañsa muni. El trabajo lleva al éxito. Janiw jayrañäkiti. Jan jayrampi, irnaqapuni, kunsa irnaqäwimpikiwa aka jakäwinxa jikiraksna. Uksas iwxistu. Mayamp arxat'añän ukhamax, siw, ¿no? Janiw t'ant'ax jaqnaqañäkiti, Tatitun ajanupäwa, siw. Janiw t'ant'ax jaqnaqañäkiti, Tatitun ajanupäwa, siw. Traducción literal. Está prohibido botar el pan porque es el cuerpo de Cristo. Ukham jichhapachax amuyt'apxi, ¿no? Uka yaqha tuq amuyuni säwixa, kamsañsa munarakpacha, ¿no? Janiw manq'ax jaqtañäkiti, kuna manq'asa yäqañawa, jumatix jaqtasmaxa, mä qhipürpachas pisinkañamaw, ¿no? Walja manq'aniskasasa, mayni masisar khuyapt'ayaña, ¿no? Mayni yanapt'aña, uk amuyayistu, ¿no? Ukhamax uka säwinakani. Los dichos no solo son dichos, son encargos que tienen un significado metafórico. Uka amuyup amuyt'asapuniwa aka jakäwisan sarnaqañäni. Juk'ampi säwinak, juk'ampinakaw aksa tuqi aruxa qhanañchataskani, inasay warurt'äwinakas wakt'ayataschi. Jikisiñkama jilanak kullakanaka.